क्या मैं बताऊं आप सबको बहनी भैया बाबू लोग, वो जो बुआ है, बुआ, अरे वो बुआ कम हमारी सास बनने लगी। आपको मालूम है, अगर वीडियो पहले वाला देखे होंगे तो मालूम होगा, वो बुआ जो है इतना परेशान की है हम दोनों बहनों को कि क्या बताऊं। हम दोनों बहनें इंसान नहीं है क्या? शैतान है उनके लिए। मैं मजाक नहीं कर रही हूँ आप सबसे, मजाक नहीं कर रही हूँ मैं। हाँ, वो बुआ लोग ऐसा काम ही किए हैं कि हम दोनों को गुलाम बनाकर रख देती हैं। बुआ हो, बुआ के जैसे रहो, हमारी सास बनने की क्या जरूरत आपको? जो मेरी सास है, वो भी कम नहीं है, डायन है, डायन। मैं तो कह रही हूँ, तीन फन वाली नागन है वो, मतलब वही की नागिन है वो, और क्या। बहनी लोग, भैया लोग, मैं कह रही हूँ, ये परिवार पूरा सठिया गया है, बौरा गया, पगला गया है। सबके सब पागल हैं इस परिवार के, बीरेंद्र को छोड़ के। मेरी तो छोड़ो, बीरेंद्र की भी इज्जत नहीं इस घर में है। मैं तो उनसे यही बोलूंगी, चलो हम सब शहर चलें। हाँ, वहीं पर अपनी अच्छी लाइफ बिताएंगे। यहाँ रहने से बढ़िया है कि हम शहर ही चले जाएं ना। हाँ, रोज सुबह सुबह का पचरा सुनने से बढ़िया है हम शहर में अकेले अपनी जिंदगी बिताएं। क्या करूं, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। यहाँ पर जब तक रहना है ना, इनसे मिलजुल कर रहना पड़ेगा, वरना ये ऐसी इंसान है। मैं इंसान इनको बोल रही हूँ, इंसान। ये इंसान बनने के लायक नहीं है, ये शैतान है, शैतान। ओ बड़की, बड़की। हाँ, बोल रे सौतन। देख बड़की, हम कहीथै तोसे ना, हमार बड़ी बहिन होस ना, तो मिल जुल के बहिन रहो। बादी मा बीरेंद्र का देख लिया जावा जाई, कुल बीरेंद्र के ऊपर छोड़ दिया जावा जाई, तोका मेहरारू चुनिहैं कि हम्मै चुनिहैं। लेकिन बड़की, जब तक हमरे यहाँ घर में हैं, मिल के रहेक परी। नाहीं तो देखे है, यहि घर के बुआवा केतना सातिर है बुआवे। अगर भौजाइये, ननदिये, बुढ़िये, बुढ़वा और यहि घर के मनइवे जब मिलि जइहैं, तो हमन के तोहार कचूमर बनाइ दिहैं दादा। हाँ, तो मैं क्या करूं? इसमें मेरी क्या गलती है? बीरेंद्र तो बोल रहे थे कि मेरी फैमिली बहुत अच्छी है, इसलिए मैं उनसे शादी की थी। लेकिन मुझे पता होता कि इस घर में हमारी कोई रवा रोजी ही नहीं रहेगी, तो क्या फायदा है ऐसी शादी का? फायदा है रे दीदी, है फायदा। काहे नाहीं फायदा है? मने एतना एतना खेत बीरेंद्र के, एतना बड़ा बड़ा घर है, मने घर के कौनो कीमतै नाहीं है, लेकिन जमीनिया का तो कीमत है ना, बड़ा कीमत है। चार भाई हैं, चार हिस्सा लागी, तब्बो लाखन करोड़न का है जायदाद इनके लगे। हाँ? बाइ लिहे मुँहा ना दीदी, बाइ लिहे मुँहा। हमहूँ जब सोचे रहन, गिने रहन, जोड़े रहन ना, तैसे हमहूँ तोरे घतन मुँहा बाइ लिहे रहन। का बताई हमारी दीदी, अब तोका हम का बताई। बीरेंद्र के लगे हमरे रहबै तो लॉटरी लागि जाई, लॉटरी। जानती है, खेतवा बिगहा बिगहा खेती बाटै। उहै का मालूम होई? नहीं, नहीं, मुझे मालूम है, वही खेत ना जिसमें ये सब अनाज उगाते हैं, मुझे पता है। तो जब तोका मालूम है रे दीदी, तो हमरे संगरिया चल के तैं एक्टिंग करी, एक्टिंग। चल, आज हमहूँ देखित बाटे तैं एक्टिंग करे में केतनी आगे बाट। आगे नहीं रे छोटी, मैं बहुत आगे हूँ। तुझे क्या पता, जब मैं कॉलेज में थी ना, तब सब लोग मुझे बोल रहे थे कि तुम एक एक्टर बन जाओ, लेकिन मैं बोली नहीं, मुझे एक्टिंग नहीं आती। लेकिन फिर भी वो लोग बोल रहे थे कि तुझे एक्टिंग आती है। तो आज छोटी, मैं तुझे केवल नहीं, इन घर वालों को मैं एक्टिंग दिखाऊंगी अपना। ये दीदी, चले, मिशन कंप्लीट हो। हाँ रे छोटी, मिशन कंप्लीट हो। ना हाथी घोड़ा ना ही कोई साथी, चले हम करने आ, अपने बूढ़ा से लड़ने आज, नंद को बस में करने आज, अपने बूढ़ा से लड़ने आज, नंद को बस में करने आज। का रे बसंतिया, का करा जावा जाए हमरे? का करा जावा जाए, बताओ तो? हमरे तो कुछ समझ नहीं आवती है। जब से उनहरे दूनों नगिनिया हीं हमरे घर में, तब से हमन के धंधा पानी कुल बंद होइ गा है, बंद। का करे के बाटे? बैलावे क है और का? मने दीदी, तू देखती हउ ना, उन्हन के रहते रहते हमन के कौनो रवा रोजी हइये ना बाटे कि हमन के तरफ ध्याने ना दियती है। तब इहै सोलूशन बाटे हमरे लगे, इहै सोलूशन। उन्हन का बैलाइ द लत्ती मारि के। सोलूशन, सोलूशन तोरे लगे बाटे त हमें बताइ दे। ये बतायन त, उन्हन का बैलावे के परी और का, ये एक ठो रास्ता बाटे। तब तैं सुलू वाला लोसन कहती है, सुलू वाला। जा रे दीदी, सुलू लोसन, सुलू लोसन। देख दीदी, ना तैं इंग्लिश पढ़े है, ना हम इंग्लिश पढ़े हैं, यानी त काहे इंग्लिश में बात कर? सुरुवात तैं किहे है हमारे बहिन, सुरुवात तैं किहे है ये। सुलू लोसन कहानी का कहती है। ये दीदी, जब सुरुवात हम किहे हैं ना, त हमही से अंतव होई दीदी, अंतव। हाँ, नाहीं तो उनका लोग अपने आप के समझती का बा है, हूरी का परी हूँ, हूरी का। आय, मने सुंदरता घतन न सुंदरता, तब हमार भैया कहतिन सुन्नर सुन्नर गोले मटोल भौजाई लाए हैं दिए। अरे भागव, ललकनी से गोरहरी हैं, नाहीं हैं, मोटकनी केतना गोरहरी हैं, नाहीं हैं। के लोगनी का। अरे गोरहर हमरा बाटे हैं, लेकिन कबहुँ घमंड तो ना किहेन कि हमरे गोरहरी हैं। नंद रानी, ओ नंद रानी। यह का लेवै आई हो, हो? यहाँ कुछ ना मिलती है, भिखारी के भीख तो बिल्कुल ही ना दीती हमरे। जाउ, जौने राही जाए कि हम वह राही जाउ, यहाँ न आवा। यहाँ तोहरा लोगन का एक पसारी कुछ ना मिले वाला है। ओ दीदी, हम आपके पास भीख थोड़ी ना मांगने आई हैं। दीदी, दीदी बोललू हा? हाँ दीदी, दीदी बोला ही हमारी दीदी। अउर काहे बोललू हा दीदी हम्मा? अरे, तुम मेरी दीदी हो, तो दीदी ना बोलूं तो क्या बोलूं? सिस्टर बोलूं क्या, सिस्टर इन लॉ बोलूं? तुम्हीं बता दो आज क्या बोलूं? दीदी ऊदी माई जूता, ऐसन मारब कि तोका देही में काट ली लूता। ये लूता कौन सा जानवर है? मगरमच्छ के जैसा रहता है या शेर के जैसा? हाँ दीदी? नानी हमारी, आवत जात एक अच्छर नाई आई, इंग्लिश झाँकै हमरे लगे। दीदी कहा भरी ना हम्मै, हम्मै दीदी सुने के आदत खाली हमरे गुठुल्ली के मुँहे है। और हम्मै दीदी सुने के आदत खाली हमरे बसंती आ गुठुल्ली के मुँहे है। दीदी ना, यतना नीक सूखी नाव है चंपा बसंती। चंपा बसंती कहि के बोलायो बोलावे के होई, नहीं दुश्मनवा कह्या दुश्मनवा। देखो दीदी, तुम बिल्कुल अपनी मम्मी के जैसे बात कर रही हो, मेरी सासू मम्मी के जैसे। ऐसे थोड़ी ना बोला जाता है। हई देखा, आज कै आवल बिटिनी हम्मन के सिखाई, अब बोला कैसे जात है दादा। हमारी बात कान खोल के सुना, दाल यहाँ ना गली, जानियो, दाल यहाँ गलब मनाई बाटे मनाई। बिल्कुल अपने मम्मी के जैसे बात कर रही हो। वो भी हमको दुश्मनवा बोल रही थी, या तो दुश्मन कह के बुलाओ दुश्मनवा, ऐसा वो बोल रही थी। ए दीदी, हमार बात सुना हो, तोहरे दूनों जनी हमसे नाराज काहे हो? कौने बात पे दुखी हो? आय, बिरेंदर दुइ मेहरारू लाइन है यहि नाते? और बिरेंदर लाइन है तोहरे खुशी, अपने भाई खुशी में तोहरे लोग शामिल ना होइ सकती हो का? हमरे घर मा भाई खुशी से पहिले माई दादा खुशी बाटे, माई दादा खुशी के बाद भौजाई खुशी बाटे, भाई खुशी से पहिले बहिन का खुशी बाटे, तब भाई का खुशी बाटे, जानियो। अब बिरेंदर भैया जवन किहे बाटे, हमरे घर भर नाराज है, नाराज। आई जवन उंगरी देखावती है ना, उंगरी पकड़ के ना ऐंठ दिहन, टूटि गए, तो हमरौ नाव बसंता नाई। ए दीदी, बस तोहरे लोगन से हम एक ठो मदद मांगे चाहती है दीदी। और ऊ का? कवन मदद? हम्मन से मदद तो भुलाई जायो, काहे कि हमरे मदद ही ना करे वाली हई। ए हमारी जीजी, एन्हरे तो बड़ी चालाक है हो। जब बूढ़क लगे दलिया ना गला, बुआ लोगन के लगे दलिया ना गला, तो नंदियन का ही बहकावा। हाँ, बिलगात हमरा बाटे, आन्हर नाई है, जानि ले। हमारी जीजी, हम कब कहे तुहैं आन्हरी हो, लेकिन ई देखा इन्हन का चाल, एन्हरे चाल चलती है अस कि जैसा ही लागत है नानी महारानी बन के आई है। नानी महारानी नाई रे ललकानी, रानी महारानी। उहै जीजी, सेम टू सेम। बोलबू, बोलबू कि तोहरा लोगन के मुँह मा बाघ ही पड़ि गए? कहिती है उंगरी हम्मै ना देखायो, हम्मै जौ उंगरी ढेर देखाइबू ना तो तोहरे उंगरी का का हसर होई, तोहर उंगरिया ना जानती, आ तू तो बिल्कुल ही ना जानती है। तुमको पता है दीदी, मेरा इस घर में कोई नहीं है, यहाँ तक कि मेरी मम्मी भी नहीं है। मैं आप सबको अपनी फैमिली मानती हूँ, लेकिन आप सब मुझे हमेशा फटकार लगाते हो, हमेशा डांट लगाते हो। आप लोग बहुत बुरे हो। हमेशा से इहे हम सोचे रहन, जहाँ हमार बियाह होई, हमरे घर वाले बड़ा नीक रही, लेकिन यहाँ आइके पता चला, अत्याचारी है सब, अत्याचारी। और आप लोग भी, हम लोग पहली बार आप सबको जब देखे थे तो आप दोनों मुझे बहुत मासूम लग रही थी, लेकिन अब नहीं। अब आप लोग भी हम लोगों को निशाना बना रही हैं, निशाना। अच्छा बेटा, मगरमच्छ का आंसू बहावती है हम्मन के लगे। हमार माई तो हम्मै कहती रही मगरमच्छ का आंसू बहावती है, लेकिन इन्हन के आज देख के हम अपने आप का भुलाई गएन। चला बहिनी लोग, भैया लोग, मगरमच्छ के आंसू में डुबकुइया लगावा जाए। हाँ, इनका लोगन के अब्बै देखा हम का करिती है। हमरे दूनों बहिन के बहकावे आई है ना, तो करे देबे, जवन करे चाहती है करे देबे। बाद में ऐसन ढकेलब, ऐसन ढकेलब कि 10-15 बिल्डिंग से, 10-15 बिल्डिंग के ऊपर से गिरब इनका लोगन के आभास हुआ। काहे कि इनका लोग हमरे भाई के, हमरे माई के, हमरे दादा के इज्जत पहाड़ डाली है। अरे इज्जत बहिनी लोग, भैया लोग, आप सबके तो मलुमै होई, गाँव में पता चली तो इज्जत रहि जाई हमनी के? नाई रहि जाई। मगरमच्छ के आंसू बहावती हैं, जैसे ही लागत है मगरमच्छ के आंसू आ असली के आंसू हम पहचान ही ना पाइब। हमसे ढेर मगरमच्छ के आंसू के बहाए बाटे आज से पहिले? क्या हुआ दीदी? अगर आपको ये सब पसंद नहीं ना, तो हम ले जाएंगे, लेकिन दीदी, फिर भी हमारी मदद करो दीदी। अगर तुम दोनों मुझे मानोगी, जानोगी अपनी भाभी ना, तो घर के सब लोग मानेंगे। तोहरे दूनों जनी का मालूम है दीदी लोगे, आप लोगन के जवन बड़की भाभी है, वनहू ना मनती, छोटकी भाभी ना मनती। एक ठो दखिनहा, दखिनहा कइके वनसे तरू बरू भेटी है ना कि है ना बहिन। आ आमने सामने वनसे मिलही न देती है, जैसे वनी का खजाना लागी है ये दुलहिन उलहिन। ए जीजी, मुस्कियानी नंदिये, मुस्कियानी। हमरे ख्याल अब त होई गए इनका लोगन का गठबंधन। करे द्या गठबंधन, टेढ़ लोग टेढ़ से नाता जोड़िहैं, सोझ से नाता जोड़िहैं? इनका लोग कब सोचिहैं कि अपने भौजाई का भला कई दी, नाई सोचिहैं बहिन। त चला जीजी, अब आज से इनके चारों जनी टोली होई टोली, त हमरे इनका लोगन पे ना भरोसा ना करा जावा जाई, चंपा बसंती। सही कहियो, आज के बाद इनका लोगन से कट्टी त कट्टी। हाँ, देखा, हमरे तोहार साथ दिया भाई, लेकिन लेकिन क्या दीदी, क्या? जो बोलोगी वो करेंगे हम। तुहैं बदले में हमनी का काम करे का परी। और कैसन काम दीदी? हाँ दीदी, बता दो कैसा काम, हम लोग करेंगी, हम दोनों बहनें करेंगी। माई दादा के आगे तोहर लोगन के इज्जत बढ़ाइब। पला से हमरन के संघरी तोहर लोगन के नीक का बात करे के परी, और ऊपर से खाना बनाइ खावे के परी। जितना जुठिया कुठिया हमन के बर्तन रही तोहर लोगन के धोवे के परी। अउरी त अउरी कपड़ा धोवे के परी, कपड़ा। हाँ, हाँ, भले रे दीदी, हाँ, भले। अगर यंधन के नाते ना हमनी के जमी जाहें घरा में, त बड़ा नीक है, भले काम करे के पड़ी। ठीक है, जैसा आप लोग बोले। तब ठीक है। आज से तोहरे लोग जौन हम कहबै तौन करबू, हमार दीदी जौन कही। ओके, जैसा बोलिए सिस्टर इन लॉ। अउरी हाँ, टेंशन बिल्कुल ले ना लिहा, हमरे लगे दुई भौजाई है, जौन बड़ी प्यारी है, ऊ दुनो जनी तू हुआ। बहिनी लोग, भैया लोग, वक्त बताई कि प्यारा है कि नहीं प्यारा है। हमरे तीन भौजाई हैं बस, हैं। हमरे छोटके भाई के बियाह होई, ओके एक मेहरारू आई, चार भौजाई होई जइहैं। इनके लोग भौजी भूली जाए भूल, इनके लोग हमार भौजी ना हुए, चप्पल के धूल हैं, नहीं त। कुछ बोलियो है का दीदी? हाँ दीदी, कोई बात है तो बता दो। नहीं नहीं, कौनो बात ही नहीं है। अब जब कुरकुरवा छोला भटूरा लै आई हो, तो लावा दई दे, खाई खाई ली हमरी। तो आज से डील ना दीदी? हाँ बहिनी, डील है, डील। हमरे करब फुल फील। कहती है बहिनी कि हमेसा जीत सेर का हुआती है। ना, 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 हमेसा जीत सेर का ना हुआ। जीत कबो कबो शेरनी के भी होई जाती है, जैसे हम। महतारी काटा लोग हमरे अगवा त गीदड़ हुआ, गीदड़। हे नाही त। ये दीदी, नंदिया तो बड़ी रद्दा हई हो, कहती हैं कि कुल काम करे परी। का दीदी, करा जावा जाए? हाँ, करना तो पड़ेगा ही। अगर इस घर में रहना है, हम लोगों को राजपाट लेना है इस घर का, तो यहाँ पर रहकर नंद का सेवा करना ही पड़ेगा। नंद का स्यावा, नंद की स्यावा, हट। ये हमारी दीदी, हम अइसन मेहरारू होई कि नंद का बूढ़ा क ना अपने स्यावा करी। मेरी बात सुन छोटे, ध्यान से सुनना, पहले कर लिया जाए सेवा, बाद में मिलेगा मीठा मीठा मेवा। तुझे पता है मैं ये सब खाना क्यों बनाई हूँ, पिज्जा क्यों ऑर्डर की हूँ, क्यों मंगवाई हूँ? ताकि ये लोग खुश हो जाएं, खुश। लेकिन नहीं, लेकिन अगर तेरी सोच रही तो ये लोग खुश नहीं, खुश होने की जगह और नाराज हो जाएंगे। ठीक है, आज से जवन तैं कहबे हम तोरे साथ ही साथ द्याबै, लेकिन अगर वीरेंद्र से हमार पीछा छुड़ावे के कोशिश किहे ना, तो फिर या तो तहीं जीबे, या तो हमहीं, जाने। ठीक है, अभी जो दिख रहा है हम वो करते हैं, जो नहीं दिख रहा है उसको छोड़ देते हैं, देखने के वक्त करेंगे। ओके रे दीदी, डील डन। पतोहा, वो पतोहा रानी, हमारी पतोहिया, दुलहिन, वो दुलहिन, कुछ बनायो कि ना भला भाई? भूख लागी है हमारे। दुलहिन! हे अम्मा, बनल बाटे, बनल। आवा हरियन चौका कोरियन, आवा देखा कौन कौन चीज बनाया बाटेन अम्मा। आवा हो। कवन बोलिस बहिनी? हमरे दुलहिनिया के अवजिया त ना लागती, ई हमार पतोहिया त ना हुवै, बिटिया हुवै हमार। नाही, नाही, वंधनन के अवजिया हम पहिचानी ती है, पहिचानी। ढेर संकोच ना करा महतारी, आवा, आवा, खाई ल्या, ना खनवा सेराइ जाई। तोहरे मन पसंद का तरकारी बनाए हन, ढेर कुल मरचा धुनुक दिहेन, धुनुक। ओ मम्मी जी, मम्मी जी, आइए, खाना खा लीजिए, खाना बन चुका है। अगर नहीं आएंगी ना, तो खाना ठंडा हो जाएगा, फिर बोलेंगी, "चल पतोह रानी, अब गरम कर लो।" मम्मी जी, जल्दी आइए। अरे, हमारी दादा, दादा, सुखनिया सा बोलावती हैं का बहिनी हम्मै? अरे, हाँ, हाँ, सुखनिया सा, आईती है, आईती, काहे ना आई? मम्मी जी, अउते गुस्सा होइ गा बाटा आप। काहे गुस्सा होई गई मम्मी जी? प्यार से बोलायन है, प्यार से आयु, अउते तू हम्मै गुस्सा देखाई। हाँ, प्यार से बोलायन है, प्यार से आयु है, अउते तू हम्मै गुस्सा देखायु है। खाना बनौले हन, खाना ना खायु है, अउते तू हम्मै बातें सुनायु है। सासू अम्मा तू हमके धमकायु है, अउते हम्मै गुस्सा देखायु है। गुस्सा देखाए हन गुस्सा से हो, मार देबा उल्टी जाबू गुस्सा से हो। रहबे बहू बनि का? तोका लागती है हमार पतोहिया रहै दी तोका घरा में? नाही बहिनी, हम्मै तो ना लागती। हम परमिशन दइ देब तब तोका केकर परमिशन चाही? ललकी के चाही, दखिनहिया के चाही, खास कई के मटकी के चाही। नहीं, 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 खास कई के दखिनहिया के चाही, जौन ती कब्बो ना हुए वाला। कौनो बात नहीं अम्मा, मांग लेबै हम जाइके दखिनहा से पर्सनली परमिशन। हाँ, भला मना कैसे करिहे, तोहार पतोह बड़ी नीक नीक है। देखो भूल से ओकरे लगा ना जायो, हम तुहे धमकी देती है, ओके लगा भूल से ना जायो, नहीं दखिनहिया हाथ गोड़ ना तूरी से बच गयू ना, तो जानी जाओ हम मारि का हाथ गोड़ तूरि द्याबै। सासू मम्मी जी, जब तुम हमको डराती हो तो दखिनहा के नाम से डराती हो। है कौन ये दखिनहा? किस खेत की मूली है? हम भी तो देखें। ओका देख लेबू ना तो देखे लायक ना बचबू। अखिया वखिया फोड़ दी, जानी जायो। ई जौन हमरे घर में बैठी हौ ना, वही के बदौलत बैठी हौ। मतलब कि अबहिन तक उ जानत ही ना है। अगर उ जानी जाई तो तोहरे लोगन का खटिया खड़ी आ बिस्तरा गोल होइ जाई। घर से तोहरे लोगन का जौन है ना, घर में आइके टिहटी हो हमरिया, टिहटी ना पइबू एक्कौ घरी। क्या है आपकी जो बहू रानी है दखिनहा, वो चुड़ैल उड़ैल है या शैतान है? मतलब सबको काटते दौड़ती है। काटत त सियरौ काटत है, त का कही हमार पतोहिया सियरनी हुईं, सियरनी? लेकिन अम्मा, तोहार पतोहिया, मने तोहार मोटकी पतोहिया, तोहार ललकी पतोहिया कुछ नहीं बोलती हैं, तो तोहार दखिनहा ही कहत ना खाली। अच्छा, तोका नाहीं मालूम? मालूम कैसे रही? बीरेंद्रवा से पूछ के देखे के बारी, पूछ के देख, बीरेंद्रवा ना बताइस दहिजरा का पूत तोका? का भई सासू अम्मा, जादा जोर ना बोला, दखिनही आज घर ही है। और हे, दिन दहाड़े अइसे ना सीढ़ी उड़ी पे आइके बैठी रहो। हमार दखिनही यूं घूमत घामत आइ जाती है। तोहरे लोगन का कितना कहती है, दूरे रहो, दूरे रहो, लेकिन नाहीं मानती हो। ये हमार ललका, हमें तो कुछ करे के परी, करे के परी हमें कुछ। जौन बाटी दखिनही ना, जल्दी इनका लोगन का थाह लगाई ली। उ जान गई कि बड़की जीजी कुछ ना कुछ छुपावती हैं। तो एक बेरी हई आइडिया आजमाइ के देखा हमार जीजी। दखिनहा से कह दो कि जाए अपने नैहरे, दिवलिया बाद अइहैं। तोहर नैहरे दिवाली में चली जाई, अही दिवाली में इनका दुन जनी के हम अमावस जगाई देबै, अमावस। कैसन लाग जीजी हमारी आइडियवा? आइडियवा तो ठीक बाटे, एक बेरी आजमावे के परी, पता तो चले दखिनही सोचती का है। ठीक ही है, वैसे भी बड़ा दिन होइगा नैहरे नाइ गई। उ जब चली जाई ना त इनहन से निपटा आसान होइ जाई। कम से कम डर त नाइ लगा रहे कि दखिनही आइ जाई, देख ली है, होइ जाई, हो, होइ जाई। का भा रे पतोहिया, का भा, कौनो बात हो गई का? आप दोनों आ गई ना, बहुत अच्छी बात है। ओ दीदी, दीदी, आप दोनों के लिए देखो कितना अच्छा अच्छा खाना हम लोग बनाई हैं। और तो और आप सबको पिज्जा भी पसंद है। अच्छा, अब तोका के बताइस कि हमें पिज्जा पसंद है? हमें तो नहीं पसंद है। झूठ मत बोलो, आप सबको पिज्जा पसंद है। बीरेंद्र बता रहे थे कि मेरी भौजी को पिज्जा और बर्गर पसंद है, इसीलिए मैं मंगा दी हूँ। पिज्जा आ बरबर खवाइ के बहिनी लोग, भैया लोग, हमरे पतोहिया के अपने बस में करे चाहती हैं ना टुल्लाउ। हमरी बात सुनो, सुनो हमरी बात। हमारी पतोहिया चाहे एक ना 10 पिज्जा मंगाई लेबू तो तोहरे बस में ना अइहैं। हाँ, काहे कि हम औकात रखी था 50 पिज्जा मंगावे का। अब्बै मंगा के अपने पतोहिया खवाई दी, हमार जियरा कहे तब। जा सासू अम्मा, सबसे नीक बाटे दाल चावल तरकारी, दाल भात छोड़ के हम पिज्जा बर्गर खाबै और मोटाई चाहती है? जा सासू अम्मा, तू हयू नाहीं खाके बाटे, उ तो जब मन पे आवत है तो हमार ललका दखिनहा मंगाई देती है, हम नहीं मंगाई थी अपने ही। हाँ ये पतोहिया, सही कहती हौ। यानी कि लोग मनावे चाहती हैं तन्हनी के ना, यही के नाते पिज्जा बर्गर मंगावती हैं, बनावती हैं। अच्छा, एक बात बताओ दीदी, तुहे हमरे में कौन चीज नाहीं पसंद है? हम बदल लेबै ओका, बदल लेबै एकदम है। दुई चुरकिया बरवा जौन बान्ही था, ऐसे हमें नाहीं पसंद करती हौ, या हर वक्त हंसती रही था, ऐसे ना पसंद करती हौ? या ई सड़िया ना तुहैं पसंदी आवती, या हमार सकलिया ना पसंदी है? बताओ दीदी, हम बदल देब अपने आप का, ताकि तोहरे हम टाइप का होइ जाई, तोहर देवरान बने लायक। हमारी बात सुना तू कान खोलि के, तू अपने आप का पूरा अदल बदल लेबू ना, तब हमार देवरान बने का टाइप ना है तोहरे अंदर। आशिक का बीरेंद्र के मेहरारू बने का टाइप। बीरेंद्र तुम्हें मानत होई आपन मेहरारू, लेकिन हमरे, ना हमार सास ससुर तो लोगन का पतोह मनिहैं, ना हमरे आपन देवरान। तोहरे लोगन का जहाँ जाए का तहाँ जा, बस बहिनी खाओ ना हमनी का कपार। भौजी, ओ बड़की भौजी, बड़की भौजी, ओ हमार बड़की भौजी, जाती रहेन मार्केट भौजी, मार्केट। का करती हो भौजाई? जैसे लागत है कुछ छुपावती हो हमसे। कुछ नहीं तो, का छुपाइब हम तुमसे? ये हमारी बहिनी, ये तरकारी देखा, तरकारी देखा कितना नीक बना बाटे, खाबू? नाही भौजी, का खाबै? अभी जाई थी अपने सखी के संगरी हम मार्केट, बाजार जाई था घूमे, लड़कवन खातिर तनिक सामान वामान लावे के रहा, बेबी वाश, पाउडर, क्रीम, कुल ओराइ गा बाटे। हाँ, जाई था, वो कुल लइके आइब बेबी वाला। सीढ़िया पे केउ बाटे का? हाँ? सीढ़िया काहे मुनति हौ भौजाई, देख ली तनिक बार। केउ ना बाटे हमारी बिटिया, केउ रही तो मने हमरे तुमसे लुकुवाइब काहे? उ का है ना यार, तोहरे भौजाई लोगन से खाना तनी गड़बड़ बनि गा है, गड़बड़ी। यही के नाते तोहर भौजाई लोग खाना छुए ना दीहैं तुहैं। कहती हैं हमारे नंदनी खाना खइहैं ना कि बेकार। कौनो बाती नाहीं है, तुमसे एक दिन अगर गड़बड़ खनवा बनि गए, तो साल का बारहो मास नीको तो बनाती है। भौजी, खाई लेब, अखिया मून के खाई लेब। यही के नाते तो कही थी हमार नंदन नीक है, लेकिन नाहीं खाए देबा बहिनी तोहैं। भाभी, ओ भाभी, ये कौन है? केउ तो बाटे भौजी, केउ तो बाटे। केहू तो हमसे छुपावत जरूरी हौ। हटा रही हम की, हटा, हम देखी के है। बादा राना कहूँ के, काहे बोले हो रे? हे, काहे बोले हो या? तोहरे लोगन का घियचा दबाई दबाई दिया भाई, जानी जाया। ये कौन है सासू मम्मी? देखने में तो इस घर की नहीं लगती, जैसे कितनी काली है। काली कहे भन्ना ने तोहर घियचा दबाई देबो। हमार बिटिया हो छोटकी, हैं? तोहर इतना हिम्मत, तू हमरे बिटिया काली कहती हो, हैं? सांवरी है हमार बिटिया, सांवरी है। ढेर ना बोलेव, अगर हमरे बिटिया क दोबारा काली कहियो, तो तोहे मारि का करी खसरंग देबे तोहर थोबड़ा, जानी जाया। अरे तो मम्मी जी, आप लोग हमको छुपा क्यों रही हो उनसे? खतरनाक हैं क्या? खा जाएंगी हमको? खाए तो पता नहीं, लेकिन चबाई जरूरी जाई। ओका बर्दाश्त ना होई कि हमार बीरेंद्र भैया ये करम किहे हैं। अच्छा ठीक है भौजाई, जब तू नहीं चाहती हो कि हम देखी पिछवा, नहीं चाहती हो कि तोहर खनवा हम चखी, तो जाई थी हम भौजाई, बेरी होती है ना। हाँ ठीक है बहिनी, जा तनिक हम खातिर जलेबी वलेबी ले आए। नाही हमार बड़की भौजी, जलेबी ना खाओ, बीमारी उमारी होती है, डायबिटीज हो जाई तोरे तो का होई? अच्छा तो ठीक है दादा, ई वड़ा पाव ले आया, अच्छा है मूंगफली ले आया। ई भई ना बात हमार ललका भौजी, ठीक है, अब हम लइके आई थी है, आ तोरे लोग लड़का तनी भर देखियो। हे अम्मा, अम्मा रे, हरियन कैसे बतवा थे हवैया से, ज्यादा नहीं अपना नतिया के दिया। वही बनवारी भइया के छोड़ी आए हैं, कहा ना भइया देखा लड़िकन का हम जाइथी है, ऊ कहिन हाँ जा, लेकिन अम्मा का भेज दिया चाहे मटकी का। मतलब कि भौजी हम तोहें ना मटकी कहे हैं, वो बनवारी भइया कहिन। हाँ, हाँ, बहिनी, सब समझी थी हमरे। जाओ, जाओ, तोहरे लोग जाओ। ठीक है भौजाई, तोहरे खातिर हम मूंगफली और वड़ा पाव ले आइबे, जलेबिया ले आइबे भौजी, लेकिन जादा ना खाया। ओके हमार बहिनी, जाओ, जाओ तू। ए अम्मा, अम्मा रे। हाँ, हाँ बहिनी, बोला, का भवा? मगनिया हवा से बात करती हो तू? जाती नाहीं लड़िकवन के दिया खा। हाँ, ठीक है, जाइथी, बनवरिया है ना? हाँ, हाँ, अम्मा बनवारी भइया है, लेकिन जा तू चली जाओ। ना जानती नाइ है बनवारी भइया, बड़ा दिन होइगा लड़िका वड़िका नाहीं खेलाए हैं, पटक पटक दिहिन कउनो का, खोपड़ी ओपड़ी फोर दिहैं। अरे नाही, नाही, अतना निर्दयी ना बाटे हमार बेटउवा। ठीक है, जाओ तू, जाओ, जा हम देख लीत बाटा लड़िकन का, जाओ। अउर हाँ, गाड़ी मोटर देख के जाए, हाँ नाही ता। हाँ, सासू अम्मा ठीक कहती है बहिनी, ऐसा ही साइड अच्छा ना चलती, एक्सीडेंट होती रहती है। एक ना तो गाड़ी देखे लामे पहिले में कनराई जाया। ये जीजी, कनराई ना जाया, किनराई जाया। हाँ, उहै बहिनी कनराई जाया, ठीक है। हाँ, हमार भौजी कनराई जाब, किनराई जाब। ठीक है, हमार भौजाई लग तलक बनाई हो खाओ, लेकिन अउर रख दियो। बेकार है तो का भवा, आई तो खाबे। ओके बहिनी, ओके। का होइगा भाभी लोग ये? देखती है सासू अम्मा, देखती हो? ये तो बड़ा कांड होत होत बचा बाटे अउर कहती है का होइगा भाभी लोग ये? ई भाभी के का कहती हो? हमें बिल्कुल ना नीक लागत। ए सासू मम्मी जी, क्या हुआ है? वो तुम्हारी बेटी थी। सासू मम्मी जी, सॉरी, काली बोल दी इसलिए। गोरी है वो, गोरी है बहुत ज्यादा। दूध, कितना गोरी है। राय दे रहा है, अब जरे पे नून ना रगड़, जानी? नाही जानती नाही है, अबही भाते खंडी में तोहार मूड़ा धँसाई देबै। हाँ, नाही ता। अउर हाँ, दुबारा हमरे फैमिली के आगे जौ आयु, कउनो भी मनई के आगे हमरे घर के, त तोहरे लोगन का टंगरी तूरी के ना भंगड़ी बनाई देबे, भंगड़ी। गदेड़ी कहूँ का। सासू मम्मी तो चल दी, अब तुम लोग खा लो भाभी। हाँ भाभी, खाई लो। भाभी बोली कि दीदी बोली? दूनौ बोला कर मिक्स मिलाई के। तन्हन के खाना तन्हन के मुबारक, तन्हन के का लागत है जरी पाखी बाटे का हमरे? खाओ, यही खाया किनारे। ये जीजी, हाली ना चाली, खाली खाली पूरा पूरा जंजाली हमन के सिरे पे आई गा बाटा। चला अब देखा जाए, दखिनाई का नइहरे भेज दिया जावा जाए। चला। ओ दीदी, दीदी, भाभी, कहाँ जाती हो? खाई लो भाभी, खाई लो भौजी। दीदी गई दीदा लड़ावै, भाभी गई भाग। जलवा, हाँ बहिनी जलवा, देखाइ देबे आज अपन कलवा बहिनी जलवा। ये बहिनी, बैठे बैठे सतिया है, बोर होती रहन त कपड़ा वपड़ा बटोर लाइन कौनो तरह के। अब दीदी दुई ठो नटुल्ला लोग आई हैं त धोइबे करिहैं। कम से कम ई बीचे मा हमरे भौजाई जब तक नाई मालूम चलती है, तब तक हमन के राज बाटे, हमन के। ई नाई हम कहती है कि दखिना भौजी के धोखा देबे, लेकिन इनके लोगन के कचूमर बनाई देबे, कचूमर। अरे ढंग से हँस तौ दियो, ई कउनी मेर कही करती है वो? ये बहिनी, उनका लोगन के आज हम मलकन मौत याद दिलाई देबे। अभी का होत है? हजार या दीदी, तत्काल जौन मरि जाते हैं, वह याद दिलाई देबे। अउरी का, इनका लोग आता हत्या करे पर मजबूर होइ जइहैं, मजबूर। आता हत्या नाही होत है, आत्महत्या होत है, सुसाइड होत है, खुदकुशी होती है। ये दीदी, अब हमही ना पाटी पढ़ाओ, जाने? पढ़ने पढ़ावे अब कौन फायदा? अब कुछ होता, पाँच लड़िका के हमहूँ माई हैं, छह लड़िका के तहूँ माई है। अभी सच्चाई बदल थोड़ी ना जाई। ओ हमार गुटुली बहिनिया छोटी रही, तब वो पाँच लड़का के माई बनी गई। अब दीदी, जौने बदला पे हमरे माथा टिकाए हैं ना, आँख टिकाए हैं ना, उहे बदला खाली लियो दीदी, जानी? हाँ, सही कहती है। त तनिक भर चेहरा पे स्माइल रखे के परी, आ इनके लोगनी के बोलावे के परी। कइसन लागत बाटे हमार हँसी? अइसन लागत बाटे ना, जैसा मनई खाए वाली चुड़ैल, चुड़ैल। ओवर एक्टिंग ढेर नाइ, जौन कहित बाटा बस उहे भर। बोलाव वन्हन का, सुसान का बोलाव। हाँ? भौजी, वो हमार नइकी दुई ठो भौजी। ये भौजी, भौजी छोटका बड़का। गजब, प्रकट होई गई दुई कै दूनौ। क्या बात है बहिनी, कोई काम है क्या? ए हमार भौजाई, अब तो हम बतावे त बतावे का जाई। तोहरे लोगन के बहिन न लड़िके हैं न परिके। तोहरे लोगन के त मालूमे होई, हमरे पूरे पाँच लड़िके, हमरे दीदी के पूरे छह लड़िके। त यही के नाते हमन का बड़ा मुसीबत है सिरे। तो हमन से कउनो काम बाटे का तोहरे लोगनी का? काम ना होता तो बोलउते न काहे हमार भौजी? ए हमार भौजी, काम बाटे, हई जौन बाटे कपड़वा ना, हला ले जाके धोई दे हमार भौजी, धोई दिया। लेकिन हम लोग कैसे धो सकती हैं? मुंबई में हम थे ना, तो वहाँ पर कपड़ा हम वॉशिंग मशीन में धोते थे। कहाँ भौजाई, हमरे तीनो भौजाई तो हमन का काम ना करती। हम तो कहत रहन तोहरे दुइ जनी हमरे मन के भौजाई, लेकिन नाहीं। आज तोहरा लोग साबित कइ दिउ भौजाई कब्बो ढंग का ना होई सकती है, कब्बो। अरे हमार राम हो, हम कहाँ जाई, कहाँ जाई हमार भगवान, हम कहाँ जाई? हे सौतिन, सौतिन। हाँ सौतन। हमार बात सुनौ तब। एन्हरे कपड़ा धोए कहती हैं, त धोई दिया, कम से कम एही बहाने हमन का इज्जत त बढ़ी जाई। लेकिन मैं आज तक अपने हाथों से कपड़ा नहीं धोई हूँ। अरे त का करबू, धोवे के परबे करी। अगर एह घर में आपन कुछ करे चाहती हो ना, त धोएक परी कपड़ा। लेकिन कैसे? जैसे जैसे हम करत जाबा, वैसे वैसे तुहूं करियो। हम सिखाई देब तुहे कपड़ा धोवे का। रहे दे भौजाई, रहे दे, खुसुर मुसुर ना करो। अगर तोहरे लोगन के ना धोवे की है ना, तो हम लाई जाई थी लाए। चला दीदी। अरे हे नंदरानी, नंदरानी, कहाँ जाती हो भला भाई? हमरे तो मजाक किए रहे हैं। तुम दोनों ऐसे गुस्सा क्यों हो जाती हो? मेरी बात सुनो बात, मत जाओ कहीं, हम धोएंगे तुम्हारा कपड़ा। या अंग्रेजन हमार भौजी, अंग्रेजन भौजी, सही मा धोई लेबू कपड़वा हो? अगर भौजी तोहर मन ना हुए तो हमरे जबरदस्ती, जोर जबरदस्ती ना करबे भौजी। हमरे अपने धोई लेबे लड़िका घे पे कराई कर। हाँ, अउरी का होई? कोई बात नहीं नंदरानी, मैं तुम्हारी भाभी हूँ, तो इतना तो करना मेरा बनता है ना, फर्ज है मेरा। अउर हाँ, टेंशन ना लिहा, चमकाई देबा, कपड़ा धोए के चमकाई देबा। थैंक यू हमार भौजी, थैंक यू। हमें तो लागत रहा आज हमन के कपड़वा धोवे के परी। थैंक यू बोलने की कोई जरूरत नहीं है। लाओ, लाओ, हमें दे दिया। धन्यवाद धन्यवाद दिए का जरूरत बाटे? ला, हमें दे दिया। हाँ, लिया भौजी, लिया। अब रो मत, रोगी ना तो हमको बुरा लगेगा, ठीक है? जहाँ तक रही कपड़े की बात, हम धो देंगी। ठीक है हमार भौजाई लोगे, ठीक है। धन्य है प्रभु, जौन तोहरा लोगन के घटन हम भौजाई दी है। ओके, ओके, कोई बात नहीं। बेचारा लोग, तोहरे लोगन के भविष्य आई के हमरे घर मा खराब होइगे बाटे। हमरे तो मजा लेबई करब, ऊपर से सजा मिली, सजा अलग तोहरे लोगन के। ए हमारी दीदी, खराब होए ना जाई भविष्य। आई हैं हमरे घर मा, वो हमरे भौजाई के मरद पे, दखिनहा भौजी के। वो जो जानी पइहैं त उनके लोगन के भविष्य ना पूरा दिया खराब होई जाई। ये सरिया धिका धिका दाग दीहैं। चला, चला, नला बतावा जाए, नाहीं कहूँ भौजाई भेटाई जइहैं, तो मैं हमन का कूट दीहैं। कहती रही अगर भौजाई के पता चली तो सबसे पहले तोहरे लोगन के मारा। सही कहती है, चल। छोटी, तू मुझे कहाँ लाकर फंसा दी है? ये क्या क्या करना पड़ रहा है मुझे यहाँ? करे के परी ना दीदी, जानती नाहीं हा? ससुरा में इतने आसानी से नाहीं दो टाइम का खाना मिली जाती है खाई का। अगर चाहती हो कि यहाँ रही और काम करी और यहाँ घर में हम पतोह बन जाई, त काम तो करही के पड़ी। छोटी, तुझे ज्यादा पता है इन सब के बारे में, तो तू ही धो देना ये सब कपड़ा। मुझे क्यों दिया धोने के लिए? काहे कि तू हमार सौतन हुआ, दीदी कम सौतन ढेर हुआ, जानियो। अब भुलाए गन के हमरे कौनो दीदी नहीं, दीदी नहीं तब हमार कौनो भला ना किए रहियो, सौतन बन के तो बड़का भला कइ देबू हमार। का बा भौजाई लोगे, कौनो बाती है? ए हमार भौजाई लोग। नाहीं, नाहीं हमार नंदरानी, बाती का हुई, हमरे तोहर कपड़वा धोई दिया। ए हमार नंदरानी, अगर तोहरे लोगन के लड़के रोवा तुम्हें तो जाओ, जब हकाई देब लड़िकवन का, नहीं जानती नाहीं, हाँ, बरुआत रोत यूं आई जइहैं। कौनो बाती ना भौजाई, आई जइहैं त कन्नी उठाई लेबई, तोहरे लोग बस धोई दे कपड़वा, धोई दी। ओ नंदरानी लोग, मेरी नंदरानी लोग, तुम लोग आखिरकार यहीं हो, तो आकर थोड़ा कपड़ा धो दो ना, धो दो नंदू। वाह भौजी वाह, का बाती है। हमरे तीन भौजाई हेमन का ना काम करा ना काज, आ तोहरा लोग तनी भर काम का लइके बैठी गई, जैसे लागत हेमन पे एहसान करती है। कौनो बाती ना रे दीदी, अगर इनका लोग नहीं धोवे चाहती हमार कपड़ा ना, तो कौनो बाती नाइ, हमरे धोई धाई लेबई। तोहर लोगन के रहे ना रहे, फायदा का बाटे हमनी का? हे, एक तो अपने भौजाई के अगेन सजाई के तोहरे लोगन के मानित है, जानित है, जानती है, अगर हमार भौजी जान पाई ना कि तोहरे लोगन के इतना हम प्यार दुलार देइत है, तो हमार भौजाई हमार प्यार दुलार छीन लीहैं हमेशा हमेशा के लिए। ऐसन कौनो बाती नाहीं, हमरे धोई लेबइ धोई, तोहर लोग परेशान काहे होती है? तुम लोग तो ऐसे बोल रही हो जैसे हम तुम लोगों की नौकर हैं, नौकर। कौनो बाती नाहीं, हटी जाओ, हटी जाओ, नल खाली कर दे, हम धोई लेबई, हटी जाओ दादा, हटी जाओ। अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, कौनो बाती नाहीं। या बहिनी, छोटकी बहिनी, आ बड़की बहिनी, गुस्सा ना करो डियरी। जानती नाहीं, हमार दीदी ऊटपटांग बोल देती हैं। अरे तो सहरन बनी है, सहरन, अंग्रेजन बनी है, जानती हो अब तोहरे लोगे। कौनो बाती नाहीं, अगर वह ना धोई है तो हम हैं ना, हम धोई तोहर लोगन के कपड़ा। राम दे भौजी, तोहारी बोलिया सुन के ऐसन लागत है जियरा का सुकून मिल गई, सुकून। तोहारी दिल बहुत ही साफ है, मन का बड़ी साफ हयू तो। हाँ बहिनी, काहे कि हम तोहरे भैया के मेहरारू होई, त मन का साफ रहब, तबे तो तोहरे लोगन के संगरी हमार राशि आई। का मामला है बहिनी, का माजरा है? कुछ समझ ही ना आवत। हमरे तो ख्याल ई चंपा बसंती का कारनामा हुए, इन्हरे दूनों मिलन से काम करवावती हैं। या जीजी, जीजी हाउ, हे हमारी जीजी। अब का जीजी जीजी रटे हयू? हाँ, अब का देख लियो? साँप वाँप देख लियो का कहूँ? अरे जीजी, वहू से बड़िका कुछ देख लिहन। चला जीजी, चला, तुहइ देखाई, दुइ ठू नागिनी का करती हैं। आ जीजी, भुलाइ गेन, दुइ ना, चारी नागिनी, चार। दादा रे दादा, कहाँ चार ठू नागिन देखियानी रे? अरे बाप, तो डस के खतम कइ दिया मनई का। अरे जीजी, बड़ी पुरायट पुरायट मोट मोट नागिनी हैं। चला देखाई दी तुम्हें एक बेरी, देख लेबू अपने आँखी तब बिलीव करबू, भरोसा करबू। देखियो जीजी, देख लिहु अपने आँखी, अब भरोसा किहु जीजी हमारी पे किहु। देखा, चारी नागिन एक जुट भई हैं, कपड़ा धोवावती हैं। हे हमारी माई, धोवावती ना हैं, धोवावती है चंपा बसंतिया। तुहइ त मालूम है, इन्हरे अपनी काम अपने से न करे जानती हैं, दूसरे से बस करावे कहि दिया। रहाई दिया, हे भौजाई लोग है, रहाई दिया, रहाई दिया, ना धो कपड़ा लत्ता, हमनी कमरे धोइ लेबा, हाथ गोड़ बाटे। तनी भर लड़िका टें पें करिहैं, अउरी का, अउरी का होई, हमनी का संगरी अउर कुछ ना होई। हमार बहिन मजाक करती है, जानती नाहीं है, इनका दिमागवा खसक ग बाटे, खसकी। अरे बम्बई मा कुल करा करावा पावत रही है, यहाँ कइ का खाए के परती है, त खसकी जाबा करी। एक नाता कही ते दीदी, त लौटी जा बम्बई। हम हुवा यह घर के असली पतुआ। ये दादा, ललकना, देखियो, ये हुवा घर के असली पतुआ। देखी, ये शीशा ऊशा देखावे के परी रे ललकी। ए जीजी, हमरे कमरा में बाटे शीशवा, उठाए लाई का, थोबड़ा देखाई दी दच्ची दूरा का। ये बनी वाली है हमरे घर का पतुआ, हाँ। बन पइहें हमरे दखिनैया घतन? कौनो कीमत पे ना बन पइहें। कोई बात नहीं, रो मत। ऐसे तुम रोओगी तो हमको अच्छा लगेगा? बिल्कुल नहीं अच्छा लगेगा। तुम चुप हो जाओ, हम तुम्हारा कपड़ा धो देंगी। नाहीं नाहीं भौजी, ना धोवा भौजी, ना धोवा, कोनो परेशानी हो तो ना धोवा दादा। तह लोग हमार भौजाई हुवा, नीक सुख है, हाथ गोड़ सही सलामती है, ना हमरे घतन लड़िका परिका ही, ना हमरे घतन या घर के नंद हुवा, पतुआ हुवा, या घर के पतुआ। अब पतुआ हो, तहरे लोग कुछो कइ ले, यह घर में राजपाट तो ना मिले वाला बाटे। यह घर के राजपाट, हमरे घर का तीन पतोह बाटी अलग से, एक मिली आई, चार होइ जइहैं। तहरे लोग त ताली बजाया, ताली, ताली बजाया, ताशा बजाया, अउर कुछ ना पइबू। ये हाथ मसलत रहि जाबू, हाथ मसलत। का भा छोटकी बहिनी, कुछ कहती हो का? नंदरानी, कुछ कहती हो का? या बहिनी लोग, भैया लोग, हम का कहे जाबे, का कहे जाबे हम? करावा जवन करे के होइ, धरावा जवन धरे के होइ। आप ई सब का लागत है बहिनी लोग कि इनका लोग टिक पइहें हमरे घर म, ज्यादा देर तक टिक पइहें? हमइ तो ना लागत। जहिया दखिनही के पता चला, वहिया इनका लोगन के ऐसन दुर्दशा होइ जाए, ऐसन दुर्दशा, बस कुकुरे बिलारे के ना भई होई। या बहिनी लोग, भैया लोग, बाबू लोग, आप सब चैनल के सब्सक्राइब कइ दिया, वीडियो के लाइक कइ दिया, और वीडियो के नीचे एक ठो प्यारा प्यारा कमेंट जरूर से जरूर किया। आयन ससुरा करब न झाड़ू, करब न पोछा हमारी सखी, चाहे सासू बोली का गोली मारे, चाहे ससुर बोली का गोली मारे। पहिने न झुमका, पहिने न झुलनिया, खरब न करब हाथी का चूड़ी, चाहे सास गोली मारे, चाहे बोली का गोली मारे। वाह, रंगबाज का रंगबाज गनवा बाटे। का बात ही बाटे, गजबे गजब। हे नइकी भौजाई, नइकी भौजाई हाउ, अगर आई हो हमरे घरे हमरे माई का दिल जीते कहे ना, त सास का बोली आ गोली खाए के परी। हाँ, बिना खाए ना काम ना बने वाला बाटे, हमें मालूम ही है। कौना बात ही नाहीं बहिनी, तोहरे लोगन के तो पते बाटे, तोहरे लोगन के जब हम काम सुन लेती है, त सासु अम्मा त सुनबे करब, तोहरे लोग टेंशन ना लिया। टेंशन एन्हन के ना, हमरे होइ जाती बाटे। चल रे, चल रे ललकनी, इहाँ से चल, ना हम चकरा के ही गिर जाब। बताई। बड़की जीजी, तू ठीक कहती हउ, हमहू गिर जाब चकराई के। चला जीजी, चला, दूरी चला, एन्हन से बहुत दूरी चला। एन्हरे चारा नगिनिया मिल गई हैं, बारी बट्टा हमनी का करिया जा चाल ढारी है। तो का लागत है, दखिनाई जाई कि नाई जाई अपने नइहरवा? हमें जहाँ तक लागत है ना बड़की जीजी, दखिनाई आसानी से ना जाए वाली है अपने नइहरवा। हमरा हिनी का कउनो ना कउनो चाल चले के परी, ताकि ऊ चुपाई मार के अपने नइहरवा चली जाए और एन्हन से हमरे फैलहरे निपटी। चल, चल, तनी भर दखिनाई के बेरी और मनावा जाए। चल, ए हमारी जीजी, दखिनाई के मनावे कउनो फायदा नाहीं बाटे, कउनो ना कउनो युक्ति लगावे के परी, दखिनाई के नइहरे पहुँचावे के परी। अब हमनी के ऊपर बाटे, ऊ कइसे जाइ सकती है नइहरे। हाँ, ई तो हमनी के सोच ही के परी। थकी गई भौजाई लगे, थकी गई तोहरे लोग हमार कपड़ा धोवत धोवत। रहे दिया, रहे दिया, हमरा लड़के में ढेर कुला बाटेन, रहे दिया, ना धोवा। अरे नाहीं नाहीं, और होता, और लइ आ हमारे बहिनी, और हमरा धोइ ढार। हाँ, मैं भी धो दूंगी, ले आओ, ले आओ नंदरानी लोग, ले आओ, मैं भी धो दूंगी कपड़ा। चल रे दीदी, जा इनका लोगन के एतना मन कहत बाटे, त चल और लाइ लाइ दइ दिया जावा जाए। चल, चल रे दीदी। ठीक है, जब तोहरे लोगन के मन कहत है धोवे का, त जाइती है और लइके आइती है हमरी। अजा भला भाई, तोहरे लोग मजाक ना समझतिउ, मजाक करत रहन, एतना धोवत धोवत तो ऐसे साँझ होइ जाई, तोहरे लोग और आने चली दीहिउ। इसी को, इसी को बोलते हैं अपने आप से अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना।